तोहरे दुनो जने रहत हो, जीजो नाहीं, केहू हइयो नाहीं घरे मर्द में। तो बात कइले उहू से कि ठीक से रहत ही कि नाहीं? नाहीं, नाहीं, ठीक से रहत ही, कउनो दिक्कत नाइ है मने। अबहिन तक रजाई ओढ़त हिन, केतना ठंडी लागत है। ई कहाँ जात है झार पोछ के? हे, हियाँ आओ। का भाई? ई चश्मा उश्मा लगाए कहाँ तू जात हो? जा रहन चौरहवा। बैठो। हमेशा तोहार चौरहवे पता नाही का धरा रहत है। तब का करी, घरे बैठ के? हमार नंदोई आवत हिन, चला जाओ बजारे। अच्छा? हाँ। तोहार नंदोई आवत है, हमार जीजा ना आवत? हाँ, हाँ, वनही। हाँ, तो ये अलग अलग काहे के तू बतवाओ हमसे? अरे, ओतना कह दिहिन मजाक मस्ती में। मजाक मस्ती छोड़ो, बताओ कौन काम है भलाई? सब्जी लाया, पनीर उनीर ले आयो। अच्छा, पनीर वन्ने खवाई? अरे, तो खवाई दे, तो तोहरे नाम तो होई। ठीक है, तब जाई थे, ले आइब आउ। हाँ, ठीक है, अब जल्दी से लेके आयो। हाँ, हाँ, ठीक। उनके आवे से पहले चला आयो। हाँ, हाँ, ठीक है। लाव, फोनवा लगाइ ली, देखी कहाँ पहुँचे। हेलो। हाँ। अरे नंदोई, कहाँ रहि गयो? अरे यार, बस नहाते रहेन हम। अरे भगवान, अबही तू नहात अहो? तब का करी हो? मेहररुआ घतिन तोहार छछन्द बनाए बैठत है। जल्दी से आओ, हाँ। के के है शायद तोहरे के? अरे उन्हें भेजन है, गए बजारे। हम ही, नंदिया ही। अच्छा। तब कुछ स्पेशल बनाए रहे हो हमरे लिए? हाँ, हाँ, बनाए है। नहाए धोए लियो बाऊ। अरे, तुहूँ हमेशा मजाके करा करत हो। मजाक का करी थे यार, जब नहाए धोए रहबो तब्बे तो मजा आए। हाँ, हाँ, चलो ठीक है। ठीक है, आई थे, हाँ? हाँ, ठीक है, ठीक। ए जिलेबी, हियाँ आवा बहिनी। का हुए भाभी? दुआरो तोहर भइया आ हैं न? भैया तो ना आए है। तो तनी फोन लगौती, गए रहे बजारे, पता नहीं कहाँ रह गए होए। ठीक है, लगाई थे। वो चार्जिंग में लाग मोबइलिया। ठीक। ये और आवा करत है। ते तो जल्दी से आवा है, हाँ? हाँ, ठीक है। हाँ। हेलो, अरे कहाँ है भइया? आवत तो है भाभी। हाँ, कह दो जल्दी से आवा। ठीक है, जल्दी आवा। ठीक। आवत है, कहा थे? हाँ, हाँ, ठीक है। हम कहनी अतना गोहुवाँ बचा रहा, हाँ, तो हम कहा ला ओतना निकाल दी खराब का। भुसियरो तो बहुत है। हाँ, वही तो। लाओ, ले जाई, धई दे अंदर, आओ। हे। का हुआ? लियो, जौन सामानो कहे रहा, ले आए। बहुत जल्दी लौट के चला आयो। फोन लगा रही जलेबिया, तब जल्दी आए। नहीं तो ना होते हो। अरे, तो और सामान हमें काम रहा। का करे जा रहन, पहले चौराहा बैठ के तनी भर चाय वाय पीतन। ठीक है, फिर से जाओ। और कह रहे हो आवत है, आए ना, आए अभी ना। आवत है, आवत है। हाँ। रस्तवा में पहुँचा है। ठीक है, चलो, ले जाओ अपन, बनाओ ना वहाँ। हाँ, ठीक है। ठीक। कुछु लेबो नाई किहन यार, अब का बताई, कुछ समझ में आवत नाई है। लाओ सरहज के यहीं बुलाई ली, ओकरे बाद में यहाँ तब जाई घरे। हेलो। हाँ। कहाँ ही हो? घरा हई, कहाँ पहुँचेउ? बे, तुहरे घर के पिछवा खड़ा हन। तो हुवाँ का करत हो? आओ तब बताई, थोड़े बात करे के है। अरे आओ, घरा चला आओ। अरे आओ यार, तब बताई। अच्छा ठीक है, रुको, हम आइत बा। हाँ, रखी थे। का हो नंदोई, केहुक लाइन वाइन मारत हो का? अरे नाही सरहज, लाइन के का मारब। तो हरियन के है? केऊ नाहीं है हो। बहुत टाइम लगाई दियो आवे में यहाँ। अरे तो का करी, काम करत रहन। हाँ। कहत रहन ना? हाँ। रस्तो में कहूँ दुकान नाई मिला यार। तो दुकान से कौन मतलब है? भाई, कुछ लाइन नाई पायन, वैसे शरम लागत है घरा जात। अरे चलो ठीक है, कहाँ हमरे लड़के बच्चे हिन कि उन्हन रोइहैं गइहैं कि फुफ्फा कुछु नाई लेके आए, चलो घरे। हाँ। हाँ। कि जाई ले आई? नाई, नाई, चलो घरे, अब ना जाओ कहूँ। चलो ठीक है, और का। हाँ। अपना कहाँ है हो? कहूँ गा है, गँउवा में। ठीक है, तो बैठ लो, निकल चली। अब एतना दूर काव बैठी, चलो। तब तू चलो अगवा, आई थे। हाँ, ठीक। कवन रस्ता काट के सरहज चली आई हो, देखाते नाही कहूँ, बड़ा स्पीड चलत ही। बैठी, अब्बे अइबे करिहै घरा मा की। कहाँ ये रहि गए? 10 मिनट होइ गए हम आए, हम चलि आइन, ये गाड़ी से रहे तउ अबहिन नाइ पहुँचे। मने चाय वाय गरम कर ढारे नहीं नाते हम। लाओ देखी, दुअरवा तो नाइ है। जाओ नंदोई, हिया आइके तू बैठेउ है। तब का करी हो, तू छू मंतर घत गायब होइ गयो। अरे हम गायब नाही होइ गए, हम सोचेन लाओ चाय वाय बनाए ढारी। हाँ। हाँ, अब एतना दिन के बाद आए हो हमरे घरे, और हाल चाल ठीक है मने? हाँ, सब बढ़िया है। बहुत स्पीड चली हो, हमसे पहिले पहुँच गई हो। तो हम तेज चलित है। अच्छा। हाँ। कि कउनो शॉर्टकट रस्ता चली आयु रहा? शॉर्टकट ना है, कितना दूर रहबे किहिन, तू पता नहीं का करे लाग रहे हो। अरे हम आए न, 10-15 मिनट से यहीं बैठा हन, इंतजार करी थे, तू पता नाहीं कहाँ घरे में घुसर गयू। घर में घुसे नाइ गए रहे, वो चाहवा गरम करे लाग रहे हैं। यतना तेज तेज हवा चलत है गरम गरम, हिया ना बैठो, चलो घर में। काहे, करिया होइ जाब? करिया तो छोड़ो, बीमार हुई जाबो। ओहो, यतना हमरे बारे में चिंता है? हाँ। चलो भाई, अउ का। हाँ। ओहो, अरे नंदोई, यहाँ का करे बैठा है? चलो हमरे रूमवा मा बैठो। अंदरवा? हाँ। चलो, आउर का। जाओ नंदोई, चाहे जहाँ पावत हो वहीं बैठ जाते हो। का भैया, तुमका कौन दिक्कत है? बैठो। अरे दिक्कत नाइ, बहरे रहन वहाँ गए बैठ गए हो, यहाँ तुरन्ते बैठ गए हो, जाई पानी लाई, बैठा रहो। हाँ ठीक है, बैठा हन, जाओ ले आओ, पी ली, पियास तो लागे है। हे लो। का हो, कुल व्यवस्था किहे रही हो का? तब हम जानत ना रहन कि आवत हो। बिसलेरी मंगाए हो। तब का करी, हमरे एक्के नंदोई हिन, तो, अरे भाई, ख्याल रखब जरूरी है। बिल्कुल, तू ख्याल ना रखबो तब के दूसर रखी ख्याल। हाँ, तो है। तब्बे तो हम महीना में चार बाजी ससुरार चक्कर लगाई दीत है, सुखादिया के खाली। वो अपने घरे अपने बनावत खात हो। तब का करी, जब केऊ नाई है तब का करी, बताओ आउ। हाँ ठीक है, कौनो बात ना है। का हो सरहज, कलाकंद मंगाए हो? अरे नंदोई, मजाक न करो, हमेशा तुका रसगुल्ला के पानी पियावत रहे, लेकिन अबकी भुलाई गए रहे बतावे का। तो अब से छेना मंगाइ लेती उज्जर उज्जर अपने घतिन। जा, भुलाए गएन, कहित तो है। कौनो दिक्कत ना है। हे लो, खाओ। अरे खाओ, हम नाई खाबय, हम्मे नाई पसंद है। अरे ना खाओ भाई। अउर सब ठीक ठाक है? हाँ, सब ठीक ठाक है। कहना नहाए रहू, नहाए हू? मैंने देखन ना हो। हम थोड़ी जान पाइब, बतइबो तब तो जान पाइब। हाँ, नहाए वहाए ही, हमारे लड़के बच्चे थोड़े हैं इनकी मैंने हगत मूतत हैं। लड़के बच्चे जेकरे रहत हैं, वोनहीं खाली गंधौरी रहत ही का? तब का? अइसा कुछ नाई है। बैठो, तब हम पूड़िया छान दी गरम गरम, तब खाओ। अउर कुछ बनाए रखे हो? हाँ, और सब बना है। हम जानी तो हमका गरम पूड़ी खवावत ही। हाँ, तो जाए छान दिया। ठीक है, ठीक, जाओ। लियो पनिया लियो, कोई तो और ले लियो। बहुत मोहात ही हमार सरहज हो हम्मे। जीजा, नमस्कार। नमस्कार, का हाल है हो? बढ़िया है। बहुत टाइम लगाए, तो कहाँ रहे हो? अरे, चौराहा पे बैठे रहन। का अब पानी दाना भा कुछ? हाँ, पानी दाना होइ गा, वही गई ही सरहज। हाँ। पूड़ी बनावे। अच्छा। तो कहेन थोड़े जीजा आराम करो। अरे, तो सही है, आराम करो, हम जाइथे देखीथे, कहि दी से थोड़ा जल्दी करे अउर का। हाँ, ठीक है, जाओ। हाँ, ठीक। ए, हियाँ आओ, बबर्चिन भइ एकदम। का तुहू मजाक करत हो? मजाक नाहीं करीथे, ई बताओ। हाँ। जीजा का अंदरवा का करे लेटाई दिहू? तब कहाँ लेटाई दी? बहरवा चौकिया रहा, वहाँ कहि देतू बैठे के चाही। लू अस बरसत, हम नहीं यहाँ लेटाई दी, का सोची अपने मना में? सोचे ना साचे के बात है, वहाँ एकदम अंदर जाइ के आराम करत है, बहरवा बैठा रहते तो कौनो बात रहत। तो का भा, तोहरे तो जीजा हुए, जौन कहे के होइ तुही कहा करो, हम ना कहब कुछ। हाँ ठीक है, जाओ बनाओ, जल्दी थोड़ा बनाई दियो, खाइ पी ले तब सोए, ना सोइ जइहें तो गोहरावे परी। हाँ ठीक है। ठीक। आँख लाग गए रहा। ई आधा घंटा होइ गए, कवन पकवान बनावत ही, इनके नाई बना, भूख लाग है। जीजा। का हो साली जी, बैठो। कहाँ रही तू, नाई देखेन तुहका हो? अरे बहिरवा लेटी रहन। बहिरवा लेटी रही? हाँ। घरिया में यहाँ तो नाई रही? हाँ, वही घरिया में यहाँ। ओहो, मिलबे ना किहन तू से हम। सभे मिला हुए तो हम कही कि साली हमरे कहाँ ही भाई? वैसे चला आए, हमें देखबे नहीं करे तब का? कुछ ओढ़े रही हुई चदरा वदरा, ही नाई देखेन। यह ओढ़निया ओढ़े रहन। अच्छा, तब्बे नाई ध्यान दिहन। खनवा होइ गा हो? अब वही खातिर तो आ रहे हैं बुलावे। अच्छा। चलो, खाई लियो। कहीं तो निकारे आई थी। ठीक है, चलीथे ना तब। हाँ, हाँ, चलो निकरो आओ। का हो नंदोई, तुहका पानी दिहे रहन तो तू काहे यहाँ आई गयो धोवे? अरे यार, पनिया में थोड़े किरवा गिर गए रहा। अच्छा, चलो ठीक है, हम चलाई दीत, धोई लियो। तू चलाई देबो, हम धोई ली? हाँ। अब आइन गए तो धोवाई दियो। ओह, बोला, चलो धोवाई दे, कौन दिक्कत है, लियो। हाँ, लियो, धो। बड़ा नीक लागत है हो। अरे, अब नीक बा, लागत है। बहिन, आई सफारी आई सी। अरे, जनते हो ना, ये साड़ी वाड़ी संभारे परत है। धो, धो। अब हमरे घरे आए हो। आई। चलो, ठीक है। तो तू कैसे चली आई हो? अरे, हम वही देखेन तो नाही रहे हो। हाँ। तो हम कहन, लाओ, देखी जाए, नला खटखटात रहा। बड़ा ख्याल रखत ही हमार, का बात है? अरे, कउनो बात नाई है। यह देखो, यहाँ सोवत है, हे। उठो। का बा? जाओ, तू बहरवा लेट जाओ, जीजा तोरे यहाँ लेट जाएँ। अच्छा, ठीक है, हे लो, लेट जाओ जीजा। हाँ, ठीक है, लेटो आइ। कहाँ जात ही? जा रहे हैं, अब जाई माँज सइँत ली। मुड़वा खजुआत है माँ यार। तो जुआँ तो नाहीं पड़ि गइन हैं? का पता, देखो तो नहीं है। अच्छा, ठीक है। अरे नंदोई, तनी ओहरियन करतेउ मुड़वा, बैठी तब तो हेरी। तोहरे कइसे तब जुआँ परि गएन? पता नाई यार, कैसे पड़ गई। जुआँ नाई हुआ है। तब का हुए? बरा पाक है, वह हुआ है। बे? हाँ, का बे? वह खजुआत होई। डाई वाई नहीं लगवाए पावत हो? डाई वाई हम नाई लगवाइत है भइया, एकाध बार पाक है कहूँ। बहुत ज्यादा पाक है। हाँ, और जुआँ वुआँ नाई है। तोहरे भाई कुछ बोले वोले ना हो, देख लिए तो। बे, का बोलिहें, एतना चलत है। अरे, इतना हक तो होते है भाई। हाँ, तब का। यहाँ कुछ नाई परा हिन। अरे, देख लियो ध्यान से, हम्मे लागत है जुआँ हमें काटत है। अरे, ध्यान से देखित है। वह बरा पाक है, वह खजुआत हुई। बहुत नीक लागत है यार। ई हेरत हनी ना ते? तब का? नाई है कुछो। ऐसे वो करा करो तो अब्बे सोई जाई हम, नहीं वो निंदिये ना आई। भाभी, का हो? एठेना का करत ही? अरे, तोरे जीजा के जुआँ हेरत रहन। हटो, हम हेर दीत हन। बा, तैं का हेरबे, जा माँज वाँज ले, हम हेर दीत है। अरे लाओ जीजा, हम जुआँ हेर दीत हन। नाही, रहै दियो, हम हेर दीत है। अरे सरहज। हाँ। साली जी कहत ही कि हेरे दीत है तो हेरे दे, कौन दिक्कत है हो? अरे तो हम हेरीथा तो कौन दिक्कत है तुहका? नाई, हम्मे कौनो दिक्कत नाई है। तब का? तो दूनो जनी हेरो ना हुए। अरे जाओ भरी, काम वाम कर लो तू। हाँ, ठीक है, तब हेरो, हम जाए कमवा कइ ली। हाँ, जाओ। आओ, आओ, आओ। पहले ना ठीक था जीजा। साली जी। का जीजा? अरे देखो, मुड़वा बचाओ, नहीं वही बैठ जाओ। अरे नाही जीजा, मुड़वा ना बैठीथन। हेरो। रूसी बहुत ही जीजा। हाँ। तब बरो पाक है। लाओ, एकाध ठू निकालो, मारी तो। ऊ रूसी मारा नाहीं जात है। तब का करा जात? शैम्पू से धोवा जात है मुड़वा। अच्छा, लेकिन काटत बहुत है यार, देखो जुआँ उआँ हुए। ना, जुआँ तो ना है। भाई ध्यान से देखो, तोहरे भाभियो नाहीं देख पावत रही। अच्छा ठीक है, देखीथन। हमें लागत है तोहरे दूनो जन के देखाते नाए है। अरे नाही जीजा, ऐसन बात ना है। अइसन कोनो बात हो तो चश्मा बनवाई दी। या देखो, इहे रुसिए हुए। या हदानी हथवा हमरे ही। हाँ हो। जुआ नाही तोहरे। देखो, देखो। जुआ नाई मिले, कहो। नाई मिले जीजा। हे साली जी। का हुआ? कही तो तू बियहवा नाई करबो? अरे, करब काहे नहीं? तब जब करही के तो हमही न कइ लियो। अरे जीजा, तोहार बार पाक गए, तुहूँ। ओहो, बार पाक गए तो वसे का दिक्कत है तुमका? तो सोचथो लंगूर के हाथ में अंगूर आइ जाए। अरे तो का भए, अंगूर बना है खाही खरती, तो लंगूर खाए चाहे इंसान खाए, कौन दिक्कत है? नाही, हम तुहसे ना करबे। देखत हौ, भड़कत हिउ। कइ लो, कौन दिक्कत है? हमरे में यहाँ कौनो कमी है? दाढ़ी बार पाक गया है, शादी करिहें हमसे। ओहो, दाढ़ी बार पाक गए तो वसे जिंदगी काटे के कि हमसे हो? नाही। चलो ठीक है, ना करो और का। मजाको करे लायक ना है तुहसे। हाँ, हमसे तू मजाक ना करो। तोहार दीदी रही तब आवत जात रहेन, अब आइब जाब बंद कइ दिया। अरे नाही, ऐसा ना करो जीजा। अरे त मनते हमार बात नाहीं हिउ। ना मनतेन तो जुआ हेरतेन? हाँ, सही कहथी, हेरो, हेरो। हे जीजा। का हो? जुआ हेरो, थोड़ा सो गए हो? नाहीं, हल्का नींद आइ गए रहा। ठीक है, हम जाइथे, नहीं भैया देख लियो तो बोलबो करिहें। भाई, हेरो यार, नीक लागत है। नाही, ना नीक लगे, हम जाइथन। जाओ, और का। सही से लेट जाई, थोड़े आराम करी। का हो, सोई गयो? बा, निंदिये नाइ आवत है, अतना तेज पछियाव चलत है। निंदिये ना आवत है? नाही, दुपहरी में भला नींद आई है। तब दुपहरियो में सबके नींद आवत है। जीजा का हुआँ लेके गए, अंदरवा सोवाई दियो, यहाँ दुपहरी में हम्मै यहाँ सोवावत हियो। तब का करी हो? मेहमान हो, न बहरवा लेटाई दी? बहरवा जब आए रहे, तब्बो इहै बतिया कही रहा कि जाओ तू बाहर लेटो और उन्हें घर में आराम करे दियो। हाँ, तो का भा? तो का भा? हाँ। ई धूपो में लेट रही, काला होइ जाब कि नाइ? तो तू कवन बहुत गोरहर रहेव? थोड़ा बहुत तो हइये हन। तो इतना रहबो। रहबो, जीजा जान पर बरा जाते, उन्हें ले जाए कोठरिया में सोआवत हिउ। तो तुही नाही मना कर पावत हो, हम कहि दी? अब उहे नाइ बोलीथे कि देखी कई दिन तक वह रहत हीं। हाँ, तो तोहार जीजा हुआ, तू जौन कहै क तू ही कहा, हम ना कहब कुछ, ठीक है? कहै क परबे करी, देखा बैठे रही तो। जब से आए है ना, हमारी इज्जत करे नाही, जब होते जब जाओ बाहरे, जाओ ई ले आओ, जाओ ऊ ले आओ, वहीं सटी रहत हो, तो नहीं लगी। अरे, तो का भवा, ओसे कौन दिक्कत है? इतना जलन काहे तू करत हो? जलन नाहीं करीथे, चलो ठीक है, हम्मै सोवइ दियो, जाओ। हाँ, तो सो। प्यास लाग गै साला। बड़ी तेज गर्मी है, तो देखाई नहीं दिये तो पानी मंगाइ पी। हे सरहज, सुनत हो? आवत तो ही। का हो नंदोई? कहाँ रहू? बहरवा रही। बहिरवा तू चली गई, हम्मे लेटाइ के। अरे, तब का करी? थोड़े पानी पियाओ तो। अच्छा, ठीक है, ले आई। हाँ, लेके आओ। तो भाई, निंदिया पूरा नाई भा है। लेट जाई थोड़े। या ह लियो, फिर लेट गयो? ले आयु? हाँ। बहुत जल्दी ले आई हो। भरे रखे रहन, फ्रिजिया में लगाए रहन। अच्छा, अच्छा। एक ठो बात कही? कहो। हम जब तोहरे जुअवा हेरत रहेन, तो? तो का नीक नहीं लागत रहा? नीक काहे नाइ लागत रहा हो? जब हम हेरत रहेन तो कहत हो जलेबिया हेरे। ओहो, ऊ अपना ही कहिस कि जुआ हम हेरी जीजा के। तो हम कहत रहन कि लाओ हम हेरी, तब काहे तू कहा रहे बार बार कि लाओ हेरे, हेरे, हेरे? तो का दिक्कत है यार, हेर दिहिस तो। चलो ठीक है, कोनो दिक्कत ना है। काहे, तोहरे मन में कुछ चलत तो नाई है? नाइ, नाइ, हमरे मन में कौनो चीज नाइ चलत है। नाही, बहुत भारी परा कहि दिहन तो। अरे, कौनो दिक्कत ना है। ठीक है, तब फिर लेटे जात हो? तब का करी? तो केतना नींद आवत है तोहरे, कुंभकर्ण तो नाहीं होइ गयो? अरे, कुंभकर्ण नाहीं बना चाहित है, दिने वइसे है, नींद लागत है। हाँ, चलो ठीक है, बार बार एकदम खुइ लिहे है। तो झार दियो जब इतने मोहात हिउ तो। का झार दी, का खई ली है का? अरे, झाड़ो थोड़े। अरे जीजा, का बात है, बार झरवावत हो? अरे साले जी, का दिक्कत है तुमका? कौनो दिक्कत है? ना, दिक्कत कौनो ना है। हे, कहत रहन ना सरहज। हाँ, तो लाओ तो बताई। ये हमसे शादी कइ लिहें। जाओ नंदोई, वसे का तू मजाक करत हो? हमेशा तोहार मजाक मूड रहत है। अरे, जैसे अब इनके सदिये नाई भा है, हमारो है मेर के होई गए, तो कइ लें, कौन दिक्कत होई, आखिर कहूँ ना कहूँ करबो। आपन उमरिया जीजा देखो, हमार देखो। वाह लो। हाँ, तो सही तो कहथी बात। हम इनके घर नाई लागित है? नहीं। तब हँसी मजाक करे क होई, तब केसे करी? हमसे करो। तुमसे करी? हाँ। अरे वाह। तोहार भैया कहाँ है हो? भैया बहिरे हिन ना तो है। हे बहिनी। का? घसिया आज नाई काटा है, जातिउ, काट लउतिउ। ठीक है, काट के हम बाल देख लेंगे। हाँ, हाँ, ठीक है, जाओ। अब तुमसे हम एक बात बताई? का हो? जब वैसे मजाक करत हो ना, तो बहुत तेज हमरे गुस्सा लागत है। काहे गुस्सा लागत है? काहे गुस्सा लागत है? हाँ। काहे मजाक करत है? साली हो, कइ लीथे तो का भवा यार? नाई, ना करा करो हमरे सामने, ठीक है? हम बताई तूका एक बात? का, बताओ? हम तूका बहुत पसंद करीथा। खाली पसंदे करत हो कि और कुछ करत हो? अरे, अब समझ जाओ। हैं? समझ जाओ। समझ जाओ? तो काहे नहीं बताए रहिउ आज तक? अरे, नाही बताएन, हम कहेन समझ जाबो, समझ में नई करते हो कुछु। एक जने है तो उन्हें कहूँ भेजो देश परदेश, तब्बे तो काम बनी। अच्छा, ठीक है। लगाओ दिमाग। हाँ, हाँ, ठीक है, वो कहत रहे जाए के, अब कह दी कि चला जाए, परेशानी होत है घर के। हाँ, कहि दियो पैसा कौड़ी की दिक्कत है तो चला जाओ, कमाबो तो चार पैसा घर मा रही। हाँ, हाँ, ठीक है। ई कुल बहाना से भेज दियो। हाँ, ठीक है। ए, काउ करत हयो? मोबाइल देखा रहन, कार्टून का। तोसे एक ठो बात कही? कौन बात? देखो, पैसा कौड़ी बचत नाहीं है, तो कहूँ ना हुआ, कमाए चला जाओ। तोहार दिमाग चढ़ा का? का भा? कमाए चला जाई? अगर तुहें पैसा कौड़ी काम लागेथे तो और यहाँ अतना काम होइथे, ऊ कुल कइ ली। अरे, हियाँ कमाबो तो नाई बचाए पइबो। ई का है, ई जौन दुनियवा कमात है, आपन घर देखत है, ऊ पागल है का? 500 रुपया रोज कमात हो, नोन तेल भरे क होत है। तो बाप दादे हमार कैसे घर चलावे रहे, वैसे चलत है तो का, सही तो चलत है। अरे चला जाओ, हमार बात मानो, आगे का और देखे है सब चीज। हाँ, ऐसे रहा जाई हमेशा? नहीं, अरे हम सोची थे कि आगे बढ़ा जाए थोड़ा और का। तब का? तो चला जी। हाँ, चला जाओ, चला जाओ, दो चार महीना रहो, फिर चला आयो, का दिक्कत है? सही कहा तू, लाओ चले जाई हम हुआँ। हाँ, ठीक है। हाँ, तो एक काम करो, हाँ। कपड़ा जितना है पूरा जो नवा नवा है कुल धोए के प्रेस मार के धर दियो, संझा के चला जाइत है। हाँ? हाँ, ठीक है, तू बात बात कर लियो। अरे हम वही हिसाब से जुगाड़ लगा लियो, अपने गाँव में बहुत मिला है। हाँ, हाँ, ठीक। चलो ठीक है, हम जाई थे, तैयारी सब कर दी थे। हाँ, पूरा बढ़िया से धर दियो। हाँ, खाना वाना बनाई दियो, ठीक है? ठीक है, हम जाई गाँव में देख ली। हाँ, ठीक। चलो ठीक है, जाई थे अब घर वर देखियो, हाँ। हाँ, ठीक है। जीजा कहा रहे ना हाँ। कि गन्नवा बचा है दो तीन बीघा सींचे का। तो सिंचवा उचवा दियो, दो चार दिन में फिर चला जाए। नाहीं, मुश्किल है हो, सिंचवाई देब तब जाब, कौनो दिक्कत ना है। हमरे घरे पप्पा हमरे हैं। हाँ ठीक है, दिक्कत ना है। और एका देखियो, हाँ। हाँ, ठीक है, ठीक। ठीक है, हम जाइत है जीजा। कौन शहर जात हो? अरे, जाइत है बम्बई हो। अच्छा, अच्छा, ठीक है, चलो तब और का। चलो, ठीक है, ठीक है, हाँ, जाइत है। ठीक है, आराम से जाओ। ठीक। तब काम धंधा सही से चलत है? हाँ, काम वाम तो बढ़िया चलत है। अच्छा, और बताओ? ठीक है, कहा रहे ना? जीजा गए कि हैं? गए न। अच्छा। हाँ, कहिए ना गए। वह पहले बतवा रहे तो यादे ना रहा, रात तो हम कहेन लाव पूछ ही ली। ना, तो वह गए एक डेढ़ महीना होइ गए। अच्छा, और जलेबिया कहाँ ही? जलेबिया गई खेते। खेते? हाँ। अरे, वसे बात करे के रहा, देती हूँ, बात कर लेते हैं थोड़ा। बा, अबहिन हइये नाहीं, आई तब बात करवाई दे। हाँ, लेकिन याद राखियो, कराई दियो, भुलायो ना। हाँ, हाँ, ठीक है, ठीक। तोहरे दोनों जने रहा, तो जीजो ना है, केऊ हइयो ना है घरे मर्द माँ। तो बात कइ लेई वहू से कि ठीक से रहा थी कि ना है। नाई, नाई, ठीक से रहा थी, कौनो दिक्कत ना है मने। चलो ठीक है, रखो, हाँ? हाँ, ठीक है। ठीक। का कहत रही हो? पूछत रहन कि गइन कि नाई गइन। जलेबिया से बात ना करवायो? हाँ, ठीक है, नाहीं बताई दी। और का? हे, इतना दिन फुफरिया के चादर है ना, कितना मस्त है। चाउमीनिया जौन खावा जात है, यही वाला लगा। हाँ। ई केतना नीक आवा है, जौन हम तुहका खवावत रहे। हाँ। हे, ई का होत है? कहाँ का होत है? ई का जीजा, तोहरे शर्म ना लागत है, सथवा सोवत हो? अरे, कुल बात छोड़ो, तू अचानक कैसे चला आए बाबू? ई का है, हमार घर में हम ना आ सकी थे का? अरे, आए काहे नाहीं सकत हो? हाँ, हमरे गांव से पता चला कि का होत है हमरे घरा में, तो हम आए ना अचानक। का पता चलत है? अरे, चुप रहा हो। वो हाथ मारब ना, फूट फाट जाबो। गन्ना सिंचवावे आएन बाबू, सींचे लायक होइगा है। सिंचवा और है कि गइबे नाहीं किहो तू घरा से हमरे। के कहा थे घरा नाहीं गए ना? के कहा थे? पूरा टोलवा मोहल्लवा कहा थे कि तहार जीजा ही चार छह महीना से डटा है, जाते ना है। हाँ, तो ना जाब, जाओ। ना जाबो? और का? तू अइसे ना मनबो, रुको, हम तोहरे बप्पा से बात करी थे। बप्पा से का बात करत हो? अरे रुको तू। बप्पा हमरे फोन नाहीं चलावत है। चुप रहा, बहुत होइ गया जीजा, ठीक है? इज्जत जो गई थे तो तू मूड़े ना चढ़ हमरे। लगाई लियो, रिचार्ज करबे ना कि नहीं, रिचार्जवे ना होई। चुप रहा। हाँ चार्जर, हमरे घर आओ तो भैया, काम है थोड़ा। हाँ जल्दी आओ, जितना जल्दी होइ पाए आओ। चार्जर के नाम है वो? अरे गौंवा में की हुआ। तो मैं का कइ लेहे? उन्हें हम डराई जाबे? डरा नाहीं जाबो, वका भेजब तोहरे बप्पा के बुलावे खातिर। चलो, चलो, ज्यादा फेंको ना फालतू। हमरे घरे आके देखो कि रंगदारी देखावत है, हमरे मेहरारू कब्जा डालत है। का मुदीर भाई, अचानक बुलाए लियो? कहा रहे ना? हाँ। हमरे दीदी घर तो जानते हो? हाँ, हाँ, जानी। चला जाते हो ना, हमरे जीजा के बप्पा का लेके आओ तो बैठाए के मोटरसाइकिल पर। ठीक है, मुन्ना लेके आई। लेके आओ, बहुत जरूरी है। ठीक। जाओ, बुला लेके अब्बे, तब तोहार देखो का कराए थे अब्बे। का कि तो करे? तू रहबो ये घर में कि तो हम रहबो, हमार घर हुए, तू कैसे रहबो? हम रहब, देख लियो चाहे तू। रहबो, यही के मुँहा पे भले रहो, ये बढ़ाए ही तब तू आज यहाँ आओ, ना तो अपने घरे रहते हो। जब गए ना तो कह के गए ना कि अपने घरे चला जाए दो चार दिन में। तू चाहे जौन समझो, जौन समझे के जौन समझो। तीन चार दाईं फोन लगाए, नखरे लगे, कहन कि जिलेबिया से बात कराई दे, कब्बो ना कराए, किया ना वो बताई दिए। हाँ, ठीक है, वहै बतिया ठीक है, जौन तू सोचत हो। सोचत हो। तो बच्चा, कौनो बात बताइन नाई घरा वाले? नाई बताइन हा काका, हमहू का कहिन जाओ, बुलाए लाओ, बस। चलो। गोहराओ बच्चा, तुम्ही। ओ मुदीर, अरे निकरो यार, बुलाए लायन। पाए लागी काका। खुश रहो बच्चा, खुश रहो। का बात है हो, बड़ा अर्जेंट बुलवायो है? रुको, बताई थे का बात है। जीजा, आओ बहरवा, तहार स्वागत करवाई, आओ। ए मुदीर भाई, ए, हमें घरा काम है ना, हम जाई थे यार। ठीक है, ठीक है, जाओ भैया। ठीक। तू कहाँ रहे हो, पहिया? देखियो। कहिया आयो बच्चा? कल्हियै आएन है, हम कहन कि थोड़े सरहज से मिल ली, तब जाई घरा। अरे, तो घरे द्वारे पहले आवे के चाही कि पहले हियाँ ससुररिये पहुँच गए हो? हम कहन परसाद दे दी सरहज के यहाँ, तब पहुँची घरे। कौन दिक्कत है बप्पा? अच्छा, अच्छा, तो बताओ भैया, बतिया। चार पाँच महीना होइ गए, हमरे घरे डेरा डाले हैं, और इनहीं के चढ़ाए पर हमार मेहरारू शहर भेज दी, आज तक हम शहर के मुँह ना देखे रहन, शहर के मुँह देखेन, जाने हो? और ये चार छह महीने से हमरे घर पे राज डाले हैं। का हो? का कहा थे मुदीर? अरे, झूठ कहा थे, मैं कल। चुप सारे नहीं के हरामी, वो झूठ कहा थे, तू बड़ा सच हो? ये बताओ तू, हमसे तो कह के गा रहा कि बप्पा हम परदेस जाइत है। परदेस आए रहन, कल्हियाँ आएन है भाई। कहो मुदीर। झूठ बोलत है, जीजा लागत है ना, अब कुकुर यार भगौते ना, ना मार के, जाने हो? पूछो, कई दिन से रहत है रे? बताओ सारे, सही सही बताओ, सही सही बताओ, सही सही बताओ, कई महीना से रे? कई महीना से? ऐसे पूछो वसे, ये तो बतइहें ना, इनके मुँहा पर खपरी लाग है, वसे पूछो, जब जब कहन है कि वसे कि बात कराए दे जिलेबिया से, नाहीं बात कराए, पूछो कई महीना से है। तू चुप रहा मुदीर बच्चा, परेशान ना हो पाए, तो हमका खोलरी नुको ले ली थे, ये है कौने हवा बहना करे सारे हमार एकदम नाके काट ली इसने, हैं? ते कौने लायक है रे? मार के गोड़ा वोड़ा टूट जाई तोर। चलो बप्पा घरे आओ, चलो। कहाँ चली? कहाँ चली? हैं? मारे सार तो हमार नाक काट लिहो बेका, तो बप्पा चलो घरे। अरे तो का भाई, चला आयन ससुराल। अरे ससुरारी में सार 4 महीने डेरा डाले, हम तो जानी लड़का हमार परदेस कमात है हो। पैसवा दियत तो रहन तुहका। पैसवा दियत रहो? कहाँ पैसा दिहो है हो? गन्ना गिरावत रहन मिली। चलो, चलो तू घरे चलो, पर तोहार खबर हम घरे ली थे। बच्चा, एकरे तरफ से हम माफी मांगी थे, ठीक है? अब जाई थे हम अपने घरे में रहे, तो हम घरे पहुँचे दो, तब देखो कौन करनी करी थे इनके हम। ठीक है, ठीक है, ठीक। चलो, तोहार तो हम बताई थे। चलो घर में।